अरै, तू कौण सै? मैं सूं चुड़ैल। अरै, फिर तो हाथ मिला, मैं सूं तेरी भाण का खसम। हैं? हाँ। हाँ मैडम, बोलो क्या चाहिए? भाई साहब, एक कांट्यां आळी ब्रा दिखा दे। कांट्यां आळी ब्रा? मैडम, कांट्यां आळी ब्रा का के करैगी? भाई, होळी आळे दिन पहरूंगी। के बात मैडम? भाई, ये लंगवाड़े छोरे होळी आळे दिन रंग कम लावैं सैं अर स्वाद घणे लेवैं सैं। हैं? हाँ। भाई साहब, बधाई हो। क्यां की? आपकै घरां लड़का होया सै। भाई, चाळा पाट गया। साइंस तो बहुत कसूती तरक्की करगी। मेरी घरआळी तो दाखिल थारे हस्पताल में अर छोरा हो गया घरां। हाँ भाई सतीश। हाँ भाई राजेश। भाई, मेरी तो बहुत भुंडी किस्मत भाई। क्यों रै, के हो गया? रै मन्नै तो कोई न्यू भी ना कहंदी अक सोच कै बताऊंगी। हैं? हाँ। रै माणस, कड़ै चाल्या आज, या बिजली किस पर पड़ैगी? क्यों, तेरे ऊपर पड़ूं के? रै पड़ जा नै माणस, जी सा ना आ जागा। डार्लिंग, अपना व्हाट्सएप नंबर दे दे। क्यों, कोनी देंदी। रै बावळी, बॉर्डर पै सैनिक जान देण लाग रे, तू अपणा व्हाट्सएप नंबर भी नहीं दे सकती, देशद्रोही किते की। हैं? हाँ। भाभी जी, बहुत माड़ी हुई जो भाई साहब भगवान नै प्यारे होगे। अर हम तो सारी हाण सोचे जावां सां, या भाभी की जवानी क्यूकर कटैगी? भाभी नै तो मुश्किल होगी, न्यू भी कोनी आच्छी उमर की सै। म्हारै तो सारी हाण टेंशन या ए रहै सै, तेरे काहीं देखे जावां सां। अर मैं तो न्यू कहूं सूं भाभी, जै तन्नै एतराज ना हो तो भाई साहब आळी जगहां मैं ले सकूं हूं। मन्नै तो कोई एतराज नी भाई, चैण्यां में जा कै बूझ्या। हैं? हाँ। जानू, के बात, तू मेरे तै बोलता कोन्या, नाराज सै के? ना, मैं तेरे तै नाराज क्यूं होऊं था? फेर काल तेरा जन्मदिन था, तन्नै मैं बुलाई तक कोन्या। बुलाई कोन्या। परसों तेरी सुहागरात थी, तन्नै मैं बुलाया? हैं? हाँ। जानू, आज मैं तन्नै किसीक दीखूं हूं? कत्ती झकास, अप्सरा, कत्ती गंडास दीखै सै। साच्ची जानू? देखे, तू तो भगवान नै कत्ती फुरसत में घड़ राखी सै। अच्छा? हाँ, क्योंकि ये फालतू के काम सारे फुरसत में होया करैं। हैं? हाँ। जानू। हाँ मेरी जान। जानू, जै तू आंधा ना होता तो तू देखता मैं कितनी सुथरी सूं। हाँ? अरै, जै तू इतनी सुथरी होंदी तो इस आंधे धोरै तन्नै कूण आण देवै था? हाँ। हेलो। हेलो। अरै मेरी रामप्यारी, किसी सै? मैं प्रेग्नेंट सूं। हैं? पर हमनै तो ऐसा कोई काम ना करया जिस तै तू प्रेग्नेंट हो। कमीण के बीज, मन्नै कद कही सै मैं तेरे तै प्रेग्नेंट सूं? मेरे होर यार के मरगे? हैं? हाँ। हेलो। हेलो। हेलो पम्मी डार्लिंग, कैसी हो? कौन? तेरा आशिक सूं मेरी जान। तेरा नाम राजेश है के? हाँ, सै तो राजेश, पर तन्नै क्यूकर बेरा? तू रामधारी का छोरा है ना? हाँ, हाँ, रामधारी का सूं। फिर तन्नै इन सारी बातां का क्यूकर बेरा? अरै तू रमेश का भाई है ना? हाँ, हाँ, रमेश का भाई। अरै तू तो कमाल कर रही सै, तन्नै क्यूकर बेरा सै? हरामखोर, मैं तेरी माँ बोलूं सूं। तन्नै यो फोन पम्मी धोरै कोन्या, अपणी मम्मी धोरै मिला राख्या सै। हैं? हाँ। जानू, आज तू मेरे तै भविष्य देखणा सिखा दे। भविष्य देखणा सिखा दूं? हाँ। तो न्यू कर, तू अपने लत्ते काढ ले। ना, लत्ते कोन्या काढूं, तू कुछ गलत करैगा। देखा, दिख गया ना भविष्य। हैं? हाँ। हेलो जानू, कैसे हो? बिल्कुल ठीक। या कौण लगवाळ थी जो देर तै हेलो करै थी? मेरा घणा दिमाग खराब ना करे, इब तो मन्नै उस तै भी बताणी सै के तू कौण सै। घणा होशियार ना बणै, जितना दिमाग तेरे धोरै सै ना, इतना तो मेरा ऊँ खराब रह सै। हैं? हाँ। देखे, आज तेरा मेरा तलाक हो जागा। दिखे, तलाक होए पीछै छोरे नै मैं अपणे धोरै राखूंगी। ना, छोरा रहेगा मेरे धोरै। नू क्यूकर, मैं राखूंगी। बौळी हो री सै, तू राखेगी? मैं राखूंगा आपणे धोरै। ना, मैं राखूंगी। तेरा दिमाग घूम रहा सै के? छोरा मेरे धोरै रहेगा। तू घणा स्याणा सै। मटका मेरा, दूध मेरा, थोड़ी सी दही गेर के सारा पनीर लेणा चाहवै सै। हैं? हाँ। अरे मखा, बात सुणिए रे। हाँ बोल, के खाज सै? अरे खाज-खोज कोन्या, मैं तो न्यू कहूँ था, मैं तेरे तै आँख मिलाणा चाहूँ सूं। कमीण के बीज, तेरी आपस में तो आँख मिलती कोन्या और मेरे तै आँख मिलाणा चाहवै सै। हैं? हाँ। देखे, मैं तन्नै प्रपोज करूँ सूं। कमीण के बीज, अपणी माँ बाहण नै प्रपोज कर ले, मैं तो तेरी गेल्या ब्याह कराऊँगी। हैं? हाँ। अजी सुणो के? हाँ बोल मेरी बसंती। आज कोई डरावणी फिल्म देखें? डरावणी फिल्म देखणी सै के? हाँ। तो न्यू करे, जो अपणे ब्याह की वीडियो फिल्म बणी थी ना, हाँ। वा काढ ल्या, वा देखांगे। हैं? हाँ। रमेश, ओ रमेश। हाँ भाई। अरे इस औरत कानी देखिए। अरे बड़ी कमाल की औरत सै या तो। अरे मखा बड़ी कमाल की। अरे बड़ी कमाल की औरत या तो। ना ना, कमाल की कोन्या, कमाल तो मेरे देवर का नाम सै। मैं तो जमाल की बहू सूं। हैं? हाँ। हाँ सतीश। हाँ भाई राजेश। भाई, मेरे धोरै तो आठ तो सै कार। अच्छा भाई। अर छह बंगले। अच्छा रे। अर भाई 20 दुकान। तेरे धोरै के सै? भाई मेरे धोरै तो एक बेटा सै, जिसकी गर्लफ्रेंड तेरी इकलौती बेटी सै। हैं? हाँ। भाई राजेश। हाँ भाई। पिछले हफ्ते मेरी और मेरी गर्लफ्रेंड की लड़ाई होगी भाई। फिर? भाई फेर हम दोनों अलग-अलग हो गए। फिर के होया रे? अरे उसनै मेरे ती चिड़ाण खातर आपणे नए बॉयफ्रेंड गेल फोटो खिंचवा के अर वा फोटो मेरे धोरै भेज दी। अच्छा रे, फेर तन्नै के करया? मैं के घाट था, मन्नै भी वा फोटो उसके बाबू धोरै भेज दी। कमीणी बहुत पिटी, जिब आया मेरे जी सा। हैं? हाँ। साहब, 20 रुपए दे दो, चाय पीनी है। लेकिन चाय तो 10 रुपए में मिलती है। साहब, चाय मेरी गर्लफ्रेंड भी पिएगी। अरे वाह, भिखारी ने गर्लफ्रेंड बना ली। नहीं साहब, गर्लफ्रेंड नै भिखारी बना रख्या हूँ। हैं? हाँ। भाई। हाँ भाई। तन्नै किसे तै प्यार होया सै? हाँ भाई, मन्नै प्यार होया है, पर वा मानती कोन्या। के कहवै सै? अरे, वा आई लव यू टू कहवै है। बेरा नी साला यो दूसरा कौन है? हैं? हाँ। अरे कमीण के बीज, चोरी करै सै? तन्नै शर्म कोनी आंदी? बता, तेरा नाम के है? ना जी, मैं कोनी बताऊँ। राजेंद्र का रमेश इतना बावला कोन्या, जे अपणा अर अपणे बाबू का नाम बता दे। हैं? हाँ। हेलो। हेलो। सर, क्या आप 94.3 FM से बोल रहे हैं? जी हाँ। सर, क्या मेरी आवाज पूरी हरियाणा सुन रहा है? जी हाँ। यानी घर में जो मेरा भाई रमेश है, वो भी सुन रहा है? अरे हम्बे! हाँ, भाई रमेश, अगर मेरी आवाज सुण रह्या सै ना, तो किसे नै बुला के भैंस की धार कढ़वा लिए, मैं यूरिया खाद लेण खातर लैन में खड़्या सूं। हैं? हाँ।